Alo, bota poda na harta benda, kepala desa. Ai, mpalone, kepala desa e. Ho mai tangkap kepala desa. Mu ngacaru ndai film si cerita. Baru stoi jawa me. Banyak. Pura-pura poda kere. Bang, kori. Alae, alae. Alae, alae. Wati ca'u ni eda si kepala desa rawi e. Padahal ndawi konten ini, guys, ini mode. Halo. Wa'a wara mena ku weki e. Ku ma simpo dapet dewo. De nggomi re wati ra loamu turu karawi, bune karawi wa'u re. Oh, itu ku ma jadi mama. Ya. Ai, na mbei ko semua. Besoa. Karu nyam. Karu wa'u ja. Nambe ko la video pere. Nambe ko lao jeni. Na iha la ndere ede, de pala losa. Mengapa rubah sika tuku? Iyo, iyo, ema. Do to to mine. Aka nampa kancoki si. Itu aka. Ya, rubah to'i sikamu dengan harapan apa? Mai, penggabai. Penggabai, mai, penggabai. Nama mana mau penggabai re? Mai, penggabai. Sekarang nggomi, kakek tahu re.